ဢေႃႈၶႃႈ မႂ်ႇသုင် တႆးၵေႃႉတႆးသဵဝ်ႇၶဝ် တင်းသဵင်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ၶျွင်ႈ တိၵ်ႉတွၵ်ႉ IT တႆးၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ၵေႃႈမီးလွၵ်းလၢႆးၵၢၼ်ၸႂ်ႉ IT ဢိတ်းဢွတ်း မႃးမွၵ်ႇလၢတ်ႈၼႄ တႆးၵေႃႉတႆးသဵဝ်ႇၶဝ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈ ၵေႃႉလႂ်ႁူႉယဝ်ႉၵေႃႈ ၵူတ်းၶၢမ်ႈလႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႉလႂ်ပႆႇႁူႉၼႆၵေႃႈ မႃးလဵပ်ႈႁဵၼ်းတူၺ်းၸွမ်းၵၼ်လႆႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပဵၼ်လွၵ်းလၢႆးထွၼ်ငိုၼ်း လူၺ်ႈဢမ်ႇလႆႈၸႂ်ႉဝတ်ႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပဵၼ်ဢႅပ်ႉၵသိၵွၼ်း ၶေႇၽၢတ်ႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈ ၵမ်ႈၼမ်ၵေႃႈ တေႁူႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်ႈၼမ် ၵေႃႉလႂ်ပႆႇႁူႉၵေႃႈ မႃးလဵပ်ႈႁဵၼ်းတူၺ်းၸွမ်းၵၼ်လႆႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈ ၵွၼ်ႇတေၵႂႃႇတူၺ်းၵေႃႈ ၽၢၵ်ႇတႆးၵေႃႉတႆးသဵဝ်ႇၶဝ် ၵူတ်းတိတ်းတၢမ်း ၵူတ်းလၢႆႉ ၵူတ်းသျႄးပၼ်ဢိတ်းၼိုင်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပၼ်ႁႅင်းၸႂ်ၵၼ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈ ဢွၼ်တၢင်းသုတ်း ႁဝ်းၵေႃႈတေလႆႈမီးဢႅပ်ႉၶေႇၽၢတ်ႉတူဝ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈတိၵ်ႉၶဝ်ႈၵႂႃႇၶႃႈ ထုရၵမ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းတိၵ်ႉၶဝ်ႈတီႈထုရၵမ်း ယဝ်ႉၵေႃႈ သႂ်ႇမၢႆလပ်ႉႁဝ်းထႅင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈတေၶဝ်ႈမႃးႁၼ်တၢင်းၼႂ်းၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ထွၼ်ငိုၼ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ တိၵ်ႉၶဝ်ႈတီႈထွၼ်ငိုၼ်းၶႃႈ။ ၼႆႉၶႃႈ ႁဝ်းတေထွၼ် 200 300 500 2,000 5,000 မီးၶႃႈၼေႃႈ။ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ႁဝ်းတေလပုၸမ်ႇၼူၼ်ႇငိုၼ်းႁဝ်းၵူၺ်းၵေႃႈလႆႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ လိူၵ်ႈၸမ်ႇၼူၼ်ႇငိုၼ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈၼႆႉၶႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈသႂ်ႇၸမ်ႇၼူၼ်ႇငိုၼ်း 1,000 100 လႅဝ်ႉတႄႇႁဝ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႂ်ႈသႂ်ႇၵႃႈႁိုဝ်ၵေႃႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈၵူတ်းတူၵ်းလူင်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈၼႆႉၶႃႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ ႁဝ်းတေလႆႈၵႂႃႇတီႈတူႈထၼႃးၶၢၼ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၽၢႆႇၼႂ်း 24 ၸူဝ်ႈမူင်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးႁဝ်းႁဵတ်းဢၼ်ၼႆႉဝႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးႁဝ်းၵႂႃႇတီႈတူႈၵေႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈပိုတ်ႇဢႅပ်ႉၵသိၵွၼ်းၶိုၼ်ႈမႃးၶႃႈၼေႃႈ။ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ပေႃးႁဝ်းပႆႇၵႂႃႇ ႁဝ်းၶႂ်ႈယုၵ်ႉလိူၵ်ႈၵေႃႈလႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ ယုၵ်ႉလိူၵ်ႈ လၢႆးၵၢၼ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈတၢင်းၼိူဝ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႂ်ႈယုၵ်ႉလိူၵ်ႈၵေႃႈလႆႈၶႃႈ။ ပေႃးႁဝ်းၵႂႃႇတီႈတူႈ ႁဝ်းၵေႃႈၵႂႃႇသၵႅၼ်ႇ QR ၶူတ်ႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈတူႈၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းတေမီးပၼ်ႁဝ်း 24 ၸူဝ်ႈမူင်း ႁဝ်းတေလႆႈၵႂႃႇတီႈတူႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပိူဝ်ႈၼၼ် မၼ်းတေယုၵ်ႉလိူၵ်ႈပၼ်ႁဝ်း လူၺ်ႈဢတ်ႉတၼူဝ်းမတ်ႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈၼႆႉၶႃႈ ႁဝ်းၵူတ်းၶဝ်ႈမႃးၸိူင်ႉၼႆ ယဝ်ႉၵေႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈၵႂႃႇတီႈတူႈထၼႃးၶၢၼ်းၶႃႈၼေႃႈ။ တွၼ်ႈတႃႇႁဝ်းတေၵႂႃႇယိုဝ်း QR ၶူတ်ႉ တီႈတူႈထၼႃးၶၢၼ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈ တႆးၵေႃႉတႆးသဵဝ်ႇၶဝ်ၵေႃႈ ၸၢမ်းတူၺ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ငၢႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ သတူၵ်ႇသပၢႆးၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပၢၼ်မိူဝ်ႈလဵဝ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈၼႆႉၶႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈမႃးတီႈတူႈထၼႃးၶၢၼ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးမႃးတီႈတူႈထၼႃးၶၢၼ်းယဝ်ႉ ႁဝ်းတေလႆႈပိုတ်ႇဢႅပ်ႉၶေႇၽၢတ်ႉၶိုၼ်ႈမႃးထႅင်ႈၵမ်းၼိုင်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈၼႆႉၶႃႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ ထုရၵမ်းမိူၼ်ၵဝ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶဝ်ႈမႃးတီႈထုရၵမ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈမႃးသႂ်ႇပၼ်မၢႆလပ်ႉႁဝ်းထႅင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈ ယဝ်ႉၵေႃႈမႃးတီႈထွၼ်ငိုၼ်းမိူၼ်ၵဝ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈပႂ်ႉယိုဝ်း QR ၶူတ်ႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပႂ်ႉၵမ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈ ระบบ မၼ်း กำลังดำเนินการ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၵေႃႈပႂ်ႉၵမ်းၼိုင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၸႂ်ယဵၼ်ယဵၼ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ ႁဝ်းတေလႆႈမႃးတဵၵ်းတီႈၼႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ ถอนเงินโดยไม่ใช้บัตร ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၵေႃႈတဵၵ်းၶဝ်ႈၵႂႃႇၼႆႉၶႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈမႃးတဵၵ်းတီႈၶေႇၽၢတ်ႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ QR ၶူတ်ႉတေၶိုၼ်ႈမႃးၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၵေႃႈဢဝ်တီႈထူဝ်းရသၢပ်ႉႁဝ်းၶႃႈ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ သၵႅၼ်ႇ QR ၶူတ်ႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၵေႃႈတဵၵ်းယိုဝ်းၵႂႃႇတီႈတူႈၼႆႉၶႃႈ။ ဢေႃႈ တဵၵ်းယိုဝ်းၵႂႃႇမႅၼ်ႈမႅၼ်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ယိုဝ်းသိုဝ်ႈသိုဝ်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈတူၵ်းလူင်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈမႃးယိုၼ်းယၼ်တီႈတူႈထႅင်ႈၵမ်းၼိုင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်လမ်ႇလွင်ႈလိူဝ်ပိူၼ်ႈ ယႃႇလိုမ်းဢဝ်ငိုၼ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈႁဝ်းမႃးၵူတ်းငိုၼ်းၵမ်း လိုမ်းငိုၼ်းတႄႉ ပဵၼ်သုၵ်ႉသၵ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈယဝ်ႉၵေႃႈဢဝ်ငိုၼ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈသင်ဝႃႈပဵၼ်ၽွၼ်းလီၼႆၵေႃႈ ၽၢၵ်ႇတႆးၵေႃႉတႆးသဵဝ်ႇၶဝ် ၵူတ်းလၢႆႉၵူတ်းသျႄး ပၼ်တႆးၵေႃႉတႆးသဵဝ်ႇၶဝ် ႁႂ်ႈလႆႈႁူႉႁႂ်ႈလႆႈမေႃၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈယိၼ်းလီယိၼ်းၸူမ်းၵူႈၵေႃႉၶႃႈၼေႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။